La visita pel Ferrera ye una visita al parque más importante que tien Avilés. Hubo varios participantes y hicimos un percorríu per todo lo que ye la zona del parque inglés, y después finamos en el parque francés, donde está el texu. Entamamos falando, pues, de la castañar, del bidul, de la faya, del fresnu, de muches más especies que se topen en Asturias y que podemos topar agora en Asturias. Y falamos también, por supuesto, de otres especies que podemos atopar que, aunque no son autóctones, como por ejemplo puede ser el eucalipto, pues también les vemos y que tienen mucha repercusión cultural y sobre todo económica. Hicimos dos visites en la que, bueno, pues hicimos el percorríu pormenorizando en cada especie lo que se usaba aquí en Asturias, pero más bien englobándolo a lo que ye el usu que tuvo la humanidad a lo llargo de toda la historia, puesto que en Asturias no tenemos la exclusividad del uso de los árboles, sino que ye un bien cultural universal. Bueno, valorando un poquiñín lo que ye la visita aquí en Asturias, fecha en asturianu, lo que valoro yo y lo que pido ye que s'anime más xente a trabayar en el campu de la divulgación científica en asturianu. Pero sabemos que hai mucha xente que fala asturianu, que está trabayando en puestos mui importantes, y xente que está dedicada al mundo de la ciencia y que podía aportar el so granu faciendo estudios o faciendo estudios divulgativos na nuestra llingua. Fago, por tanto, bueno, un llamamiento y, por supuesto, una invitación a que se animen a trabayar en este ámbito que la xente demanda. Porque n'asturiano podemos falar de cualesquier tema. Alderiques d'Asturias.